Pakeljam dikhutne, ekskluzivno intervju e Rajo Samki Ibraimovski, ministeri bizo resori ko governmento ki Republika Makedonija. O intervju ka ovel sebepi o leskoro nevo avibe ko akava than, em ka kera lafi pobuter baši leskere avutne planija phanlo baši akaja funkcija. Akana kera lafi phanlo baši aktuelno situacija nevo ministeri, ma te očekujna da but so kergjan, soske sijan nevo. Save avutne planija phanlo, samo te vakera deka sijan osven sar minister bizo resori, čhivdo baši romane pučiba ko governmento ta Republika Makedonija, akana tu vakera amenge odova tano copy-paste taro odova so angleder sine ko ministeri, samo tu prodolžinea i buti leske porodori ko tire merke. Oven sasto, sajan ki moro kabenesi te dav meri izjava romenge, so ka kerav buci, sar ka kerav, normalno. Koda interesila e romen, so si em normalno jekh romano ministeri, em akana dobiske zan posebno resori, so me ka ovav za implementacija tari strategija, em te podobrinav o status e romengoro ki Republika Makedonija. Koda si jekh kataro buca so me rodava kataro premieri, soske tam valjda te thol pe so resore, so kataro ministri so si bez resor so ka keren buci. Vakerzas tu ka oves sam ka ministeri ačhalo romane problemija. Me vakerzom na ačhalo romano problemija, nego mora te ovel koda adav te izgledinel sar me so mislina te kerav buci em te vakerav tunge so si o problemi romengoro, koda si najosnovno buci. E, vakerzom, znači, ka ova minister, te sprovedinav i strategija e romengiri, em te podobrinav o život e romengiri ki Republika Makedonija. Znači, mora te ovel implementacija ko dija strategija, soske akana i dekada više nane funkcionalno. So kerzas o purano ministeri, akana rodijas amenge o premieri te kera jekh presek sa so kerde buci anglal pal, so kerna so o Raja, o Neždet Mustafa. Amen ikala sa dokumenca, ka das prezentacija ko premieri, so kerzas buci, em džikate ačhile ko buca, međutoa šaj te vakerav ki ništo nane nešto posebno kerdo e romenge, si o ingerencije podelime ko Ministerstvo za trud i socijalna politika, ko obrazovanie, ko ministeri bezos, kerde konfuzija, so na čisas te džanel ko si odgovorno ačhalo problemi e romenge ki Makedonija. E akana, koda alav so si moro akana, sar minister za implementacija, akana si sa odka opfatime, sa o buca so valjazas, so si o problemi e romenge. Znači, ko jekh than, ka pokušisas i ko dija, ko odelenie so si ko Ministerstvo za trud te kerel buci, ko ministerstvo, o intereso e romenge, a o nadležnosća sa te oven ko ministeri. Znači, ko jekh than. O stipendije, so denilas pe za obrazovanie, koda si ingerencije so nane sase direktoresko ingerencije te kerel o stipendije, soske si ko Ministerstvo za obrazovanie, si komisija so dela o stipendije. Otka sine naturime kola buca, a okola buca so valjazas sar direktori za obrazovanie, za jazici, so sine otka o Čupi, so valjazas te vakerel, me na dikhava nisavo izveštaj, so kerde ačhalo romani čhib, sar jekh direktori ko obrazovanie, ništo nane. Znači, ov pere buca so valjazas te kerel, na kerzas len, nego dol da pe jekh stipendija so dena, 1 procenti dela i vlada, 1 procenti dela o Soros kataro REF. Koda si mange šaj te vakerav ki na sijum zadovolno, akana kakla buca so dikhava, soske dži akana na smeam možno se te dikhav so kerde buci, dikhava akana so valjda te kerav akava presek so kerde sa buci, dikhava ki buca falezna. Nane te baziraw me ki lengiri buci, on so kerde, sar kerde, džanava ki but, but, but hare kerde romenge. Man si man 10 projekcije so ka kerav len akana meri programa sar ministeri, so valjda te kerav ačhalo romano pučibe. Si man 10 projekcije, kola 10 projekcije ka oven ko prvo 2 berša so ka kerav. Ko prvo 2 berša mangava te kerav, znači, infrastruktura e romengiri, o pristap na droma dži ki lengere khere, o kanalizacije, so struja, o vodovodija, te kerav o khera kaj so si epten nane uslovija, mangava te kerav posebna naselbe kaj so si uslovija te keras naselbe romenge, normalno te ovel pomoš em katari vlada, em kataro projekcija so ka keras, ki sorabotka so nevladin sektor so si ki amari romane organizacije, em lenge te das buci, aman te ovel napredok em e romenge. Znači, mora te spojina amen saore. Em o nevladin sektor, o ministeri bez, o ministeri za strategija i podobruvanje na status e romenge, mora te ovel jek, ki te ovel amen napredok. Dobro, dži akana, realno, nevladina organizacije na sine le baš but kontakte e ministerija bizo resori, javerencar da te šaj te kerel pe poviše te vakera, a ko kava delo, dali ka purdi ka praven pe popravde sto karte, NGO sektor, romane ministerija, hem ine tumen konfuzija direktno po purano ministeri bizo resori, vakti ke panlo sine, dali so ingerencija sine le o ministerstvo javera, ov samo, samo šaj sar folklorno than. Realno, nane te mukhe dovo kaj tumen te oven samo te kontrolirel javer, tumen samo te ovel tumen minister bizo resoro, a nane le si ingerencija. Dali ki idnina tumen planirena nešto poseriozno te len ko akava than sar minister bizo resoro? Man si man aver koncept te kerav buci. Znači, me mangava kola proektija so amen, ko akcionja planja, so si predvidimo te kerel pe e Romenge. Amen ko kola so ka vakera so varda te kerel pe e Romenge, soske amen sar ministerstvo na amen posebno budžeti, ama si amen ingerencije te das predlogija ko kola nevladine organizacije te keren proektija, am šaj em amen te keras, em moro tim šaj te kerel proektija, te das lenge, on te participiren, amen sa o buca ka biteritas kola proekti te dobinen i nevladine organizacija, em te sproveditas ko than kaj so mislita varda te keras e Romenge. Normalno, džanasa si amen Šutka, Pelagonija, Brsjačka buna, džanasa kola duj ulice si katastrofalno ki lošo situacija. Varda te kerel pes jekhares, na ki si 27 berš na kerde jekh socijalna zgrada ki Šutka. A si amen but manuša so varda te kerel pes. Si me sium akana koda Rodion Korkori, aman o premieri to zasma ki komisija za dodeluvanje na stambeni stanovi. Ki komisija sium me. Akana si otkar Rom so šaj te dikhel sar si situacija. Opredelina pes o buca. Znači, koda si jekh, sium ki komisija za politički sistem, otkar kaj si sa o ministerija, em o premierija, kaj si me sium jekh Rom so diom ki kodija komisija. Kerzam jekh, mangasa te keras reformes, normalno, em ki romani zaednica. Me računiza ki kakla duj berša, akana kerasa jekh sostav ko moro kabineci, mangasa ki kakla duj berša te keras so na kerde 10 beršenge sa o romane partijes. A o rezultate ka dikhen pes. Nakhlo vakci, me svako koda so ka kerav, ka čhingjav tumen sar portali romano, te vakerav tumenge so vetiskizom e narodoske, eke jekh realizacija veće kezum la. Znači, svako promena so ka ovel, ka informirizav tumen te aven, te informirizas em e Romen so ka keras, em opšto i javnost ki Makedonija. Vakergjan tu jekh točka deka infrastruktura em o domuvanje ka starela sar glavno. Akana kola sare so dikhena amen, so okola proekti so kergja realno o romane politička partija zaedno so VMRO, dali ka prodolžinen pe ko akava mandati, stipendije te vakera e Romenge, dali ka ulaven pe panda, dali te vakeri panda red bukja kote so realno nese bukja i o VMRO zaedno okolencar kergja. On te kerde 50 stipendije te del i 100 i na džanav kibor, amen ka das poviše sigurno. Znači, o stipendije ka prodolžinen pale. Si amen nevo, znači, so kerasa akana, na nevo socijalno te ovel 2500, 2700 dinara, ka ovel 12000. Ka dobinen vaučere za električna energija, sako socijalci. O problemi ginekologija ki Šutka, o ponedelnikone može ka rešizav akana, o panda ko ponedelnik. Si amen zakaženo sredba e ministerija za zdravstvo, misliza ki aračas konečno rešenie te keras ki Šuto Orizari, so na kerde 10 beršenge, me ka kerav pandž šov džesenge. Znači, si man ponedelnikone sredba e ministerija, em ka das zvanično odluka, ka keras pres konferencija, ki javnost te džal, te vakeras ki rešeni problemot za ginekolog vo opštinata Šuto Orizari. Kaj, verovatno, ka javiza man tuke, tumenge, sar portali, tam ka ovel koda pres, ponedelnikone te ulo, ponedelnikone ka javizav te aven, te šunen, te informiren so anzam zaključoci ačhal o ginekološka ordinacija ki Šuto Orizari. Si amen, si man zamisle sar te kerel pes kakija buci, ma te keras ja sar so akana kerela pes paušalno te vakerav. Znači, akana ka lafi, primer i opština Šuto Orizari. Soske si najpaši. Znači, ka keras ko štar panč ulice ki Šutka, ka keras koordinativno telo, katar o štar panč ulice, em kola manuša ka vakeren so si najprioritetno se te kerel pes ki kola lengere ulice. Džasa aver štar ulices. Isto kedna koordinativno telo, em lenca kerasa lafi, so si prioritet te keras lenge, ki lengere štar ulices. Sa kola ka keras, možda trin, možda štar, možda ka oven em duj, em trin, međutoa mora kakava princip te keras buci. Da, tumen, faktički, angleder na sine direktno ko lokalno nivo te dikhen o problemi. Da, va, ama tumen na kana mangava ka te dikhen o lokalna problemi, direktno dži tumen te informiš. Akana mangava lično e narodosa te keras lafi. Znači, o narodosi kola so valjda te vakerel mange, so valjda me te kerav sar ministri. A posle, kola buca so valjda te keren pes, normalno ka džas preku lokalna samouprava. E, toga ka dikas dali si len volja te keras nešto napredok e Romenge, ili ki del te ačhas poplave, jekh brišin ka del, odma poplave si. Si amen uslovija, akana te iskoristizas. Si IPA fondoja, si ti projektija kerna pes. Samo valjda manuša em ideje sar te rešes o problemi, posebno ki Šutka. Me poirati sioma ko iftari odoringa, koda zies dilas brišin, znači, biš dakike te džas dži ko ker kaj si, dilas o iftari. Poplava, pani, baro pani. Nane kanalizacija, možda o cevke si cikne, o cevke valjda te kerel pes pobare. Znači, nane ideje sar kodi opština te kerel pes napredok. Ulice, sa, kaj si dupka, kaj odoringa, ne znam sar te vakeras, sa si demolirime i Šutka. Ki Šutka nane jekh buci so šaj te vakeras, ki adas pe laši si Šutka. Ništo nane, nisavi promena. Znači, možda, valjda sa okola gradonačelnika so sine pala o Neždet Mustafa, valjda te keren, znači, dopolnuvanje, so sine problemi. Tumen džanena ki interventna buca, tam si kaj manuš nasvalo, samo dena leske jekh inekcija, pa kana kaj o šero, palo, pandžes palo i so dukhala o šero. Ki del nane te ovel amen rezultati. Amen mora te roda trajno rešenje, te keras sar te rešel o problemi romengere. Znači, si, so vakerna, jekh američka profesora vakerna, nane krivo o pomale zajednice, soske na džala anglal i buci. Kriva si o institucije, so na mangla te bitrez i buci, so valjda te del pes e zajednicenge. Amen si akana, mora katka te ovas hari samo kritički, em kritički te ovas. Amen, panda si amen diskriminacija ki amari država. Si diskriminacija, aver dikna amen sar Roma, aver pristap si na Panda jekh prašanje. Sar bi mislinena tumen ko najpaše periodi te sikaven o najprva projekti? Kote so adžikerela pe te šaj? Pa jekh, akana neke te dikhjo pe deka funkcionalno Ba, si. Znači, akana avdzies kerasa o presek, dži tasija, to tasija ka završinas. Me šaj te čhingav tumen za panč-šov zies, pale te aven katka, te dav tumenge kotija predlog programa so me mislita te kerav ko moro mandati, akala duj berša. Em šaj pale te informiras o javnost so amen faktički keras buci. Soske si amenge ki priprema kerasa buci o predlog programa te das em e premiereske, a te informiras em e Roma ki Makedonija. Ov sasto, pakjava kaj ki odija predlog programa, em kol uspešno ko tumari buti. Ov sasto. Akava sine ekskluzivno intervju e ministerja bizo resori, Samko Ibraimovski, a ke sa so vakergja ko naredno periodi, panda jekh fori ka ovel amen intervju leja te dikha so ponudori ka planirol em so isi len ki programa te realizirinel akaja vlada. Dži dikhibe.